ommat Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, para bapa', para èbhu. Ka'dinto sareng ajunanèpon Allah èsadhiyâ'aghin kalakowan-kalakowan sè bisa nyapora dhusa. Bân ternyata kaangghuy bisa èsapora dhusa èpaghâmpang. Kalakowan nè'-kènè' bisa nyapora dhusa. Conto, coco' dhuri, èsapora dhusa. Cè' nyaman. Coco' dhuri kalako dhusa. Ka'dinto dhusa sè èkalako, èsapora. Ta' rèng lakon rèng Tisari mon ghun coco' dhuri. Bâkal èngghi, Pak. Apa jârèya? Lho, napa dhâ' maghi jhubudhukan dhusa, jhâ' padâ dârèng Tisarin. Jhâ' ghulâ bânnè Kè Musleh, emos. Emos. Ta' la sadhâjâ, yâ, lo' kèyaè. Emos. Dhâddhi coco' dhuri ta' la biyasa. Kènèng ra'a. Sapora dhusa. Mangkana nalèkana matè ghu'-lagghu' jâèpon, para rabu, nalèkana ècabut nyabâ, ka'dinto jhughân èsapora dhusa. Amin. Logikanya bagaimana ma' pas sampè' ècabut nyabâ ka'dinto èsapora dhusa? Karna ècabut nyabâ ka'dinto أشد من ثلاثمائة ضربة بسيف, lebbi sara, lebbi sanget katèmbhâng ètebbhâs kalabân peddhâng 300 kalè. Èsep bân omon jadi. Ngètèk mon jadi, yâ. Ghâbâl. Pakè roko'an ondhung mon dâ'. Dhu jhâ' kènèng arè', bâkto ngarè' ghuru para rabu tadhuri sampè' adârâ la nyo'-nyo'. Nèka 300 kalè tebbhâs. Allah. Ngètèk. Sampèyan, bâh, ngoca', "Ma' omma tao sampèyan, Mos." Ma' omma tao bâ'ân. Bâ'ân jârèng ta' toman matè, ellu-ghellu. Mayu bâk-rembâk rèya. Candul mawi, kor la padâ kat-sapakat. Nèka katerrangan neng kètab, ta' kèra co-ngoco. Mangkana para rabu èsebbhut bahwa الموت راحة لكل مسلم, bahwa mati itu adalah rahah, istirahat bagi tiap orang Islam, والموت كفارة لكل مسلم, mati itu adalah kafarah, penebus dosa bagi setiap orang yang Islam. Dhâddhi matè kènto penebbhus dhusa. Anapa? Sakè'. Coco' dhuri bhâi la èsapora dhusa, napa polè tebbhâs peddhâng sampè' 300 kalè. Ayo, mon matè, yâ. Padâ dâ' sèndhâ. Polana kabhâr marèn matè ghi' ta' ètemmo jhâ' dâ' remma. Bhungon bâh èbhuk-tebbhuk. Abherri'na kabhâr la ta' bisa, nomer telpon la ta' andi'. Jhâ' sampè' samangkèn nèka kabhâr eppa' embu' padâ ta' ètemmo, wa'. Bânnè sampèyan sobung omor pan bân embun padâ ghi' ta' ètemmo, tapè ghulâ yakin kalabân kaulâ bân panjhennengngan ka'ènto mabhunga dâ' ka orèng seppo, kalabân kalakowan kabhâghusân, insyaallah eppa' bân embu' sabellunna mokobhur padâ bhunga. Amin. Nga' mangkèn panèka, kajâ' manossa. Alhamdulillah, sè ngajhi bânnya', ya sè lè-mellè bânnya', wa' dissa. Ta' ngajhi jhâ' ghuna sèp-sap ka bârâ', ka tèmor. La aghilir pentol bâdârâs, apa dârâs? Sè pentèng la, sè pentèng la sop-nyosop dâ' iyâ. Jhâ' lè tanya'aghi, "Dâ' emma ka pangajiân?" Apa ollèna? Rèya pentol. Rèya bhungana. Mangkana nèka para rabu bhungana orèng acampo, apolong neng kalakowan bhâghus, la pas èangghep bhâghus kabbhi. La ta' tao jhâ' sapa, la aghâlui. Nèka la bhâghus kabbhi nèka. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Nèka kennengngan sè rabui sè apolong, la dâ' sè calaka', la pas ontong kabbhi. Oh, bhunga kabbhi panèka. Nèka sapora sèttong, sapora kabbhi nèka. Masya Allah. Sapora kabbhi nèka. Sapora, molè aghâbây dhusa polè. La dântè' pangajiân polè. Bur-lebur dâ' remma odi'. Ri'-bâri'na pasa'an lè sapora polana la lapar. Apasa saarè jhâ' pon, èpajhâu dâri apoy naraka 70 taon. Mon pas sampè' 29 arè, dhi' bâriyân. Bhender. 29 arè, dhi' bâriyân. Ta' pas bârâmpa taon ghânèka jhâu. Jhâu 2030 taon. Mon 2030 taon, pas marèn dân sabâl takèpè' rajâ la aghâbây dhusa polè, la nyemma' polè ka naraka. Sè asalla jhâu, can na'-kana' mangkèn, jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. La semma' polè ka naraka. Kèng ma' pojhur Jatisari pas lèbur ka pengajian. Alhamdulillah, lengkap Jatisari, yo. Ka pengajian ya rame, ya ludruk ya rame. Ya orkes ya rame, pokoknya galu ile tak temen. Alhamdulillah, bhunga kaulâ. Ya, tembang ndak pengajian sekali. Senneng, kaulâ senneng, jhât. Alhamdulillah, aku kerja sè ajilbab. Akodhung. Tao lagghuna. Kaulâ pajhât ènga'an manabi alako bhâghus, can orèng alako bhâghus harus ikhlas karena Allah. Iyâ, ro tingkat terakhir, ro la. Aro puncak, ro. Kèng ta' pas langsung karena Allah, jhâ'. Bisa kèng karena pengajian. Enjâ', mayu tenang-tenang, wè. Songko'an tapi kalambhiyân. Marèn kaloppaè sè abhâjâng Isya. Saporana sampèyan ma' ngonjhâng kaulâ. Jadi orèng latto-nyalatto kadhârè ghi' ngonjhâng. Kaulâ ta' bisa tan alos ghâllu akadhi Kè Sibawè, kan cè' alos lagi buru Kè Sibawè. Alos, sabbhâr, dhi' kaulâ nè dâr-ghâlâdâr kalowar. Cè' kaulâ la tao, mon alos ghâllu ta' patèyan mon rèng dhisa rè. Mon padâ iyâ sakalè. Palèng paèng ko, "Iyâ, iyâ, iyâ." Padâ bân orèng nè ajilbabhân kèng todus ka bhindhârâ. Todus ka Ra Faisol, ma' sè ajilbabhân. Adhu, bâdâ lora kana. Adhu, bâdâ lora kana. Yâ lora, bâh, lèbât mènol. Dhi-budhina, bâh, ngoca', "Lah, lora tako' lèbât polè marèn, mayu ajilbabhân ko'." Dhi-budhina, bâh, cekka' jilbab, bâh. Ndak ada masalah. Sampèyan langsung lillahi ta'ala, arwahun lesan. Kèng mon kalakowan, ta' pas langsung ka emma'. Padâ bân rèng asadhâka pas langsung betul-betul ikhlas karena Allah. Nah, anu, ya. Bâdâ kèng polana ta' nyaman ka tatangghâ. Ndak masalah, bân ta' nyombhâng, ya. Padâ ente' sè ikhlas, 1.000. Dhina makè ta' ikhlas, kor 200 èbu. Jadi, umpama bâdâ kanto pembangunan masjid, padâ ente' sè ikhlas, bilâ. Pas bâdâ ngoca', "Nèka kaulâ bâdâ, Tan, 5 juta kaulâ. Kèng kaulâ dâ' remma ta' patè ikhlas." Tèghâl makè ta' ikhlas ka kamma. Bilâ sè marèya masjid adântè' sè ikhlas. Bhender? Ndak ada masalah. Napa polè nèka ikhlas ca'na èbâgi tello'. Lha arè ko' sè nyaman, lè. Ikhlas nè bâgi tello'. Tingkatan pertama, ibtigha'a mardhatillah, kèng ongghu-ongghu terro ridhona Allah. Nèka tingkatan pertama nèka. Nomor dua, kèng terro manfaat nèng akhèrat, terro maso'a sowarghâ, tako' maso' naraka. Lah nèka ikhlas nomor dua. Ikhlas terakhir nèka, asadhâka kèng terro soghi. Ndak masalah. Ndak masalah. Sedekah jân soghi, sedekah jân soghi, sedekah jân soghi. Kabbhi yakin, ndak masalah. Èkabhânta bân orèng, "Wuh, ma' terro alem." Tèbhâng ta' alem, sedekah. Ndak masalah. Napa polè nèng akhir zaman, pawaddhâng mèyan alako kabhâghusân, ma' lè ètèro orèng laèn. Mon lambâ' sedekah, sabâ' nèng bâbâna tèkèr. Sedekah sirri nyaman, sedekah sirriyah. Sabâ' bâbâna tèkèr, sapa sè nemmo la jârèya nè. Pas sè tèma la bâbâ sabâ' tèkèr. Lepas du'um. Mon andi'. Mon andi' apana sè du'um? Nga' mangkèn sampèyan nèka bâdâ pangajiân nga' kanto. Alhamdulillah, bâdâ sè asedekah pèssè. Sip. Bâdâ sè asedekah tenaga polana